Bienvenidos a la clase de guaraní. En esta ocasión vamos a aprender sobre los meses del año, que en guaraní se dice yasi reta arasa pegua. Yasipi es enero. Oreti, febrero. Yaguiye, marzo. Araivi es abril. Araivo, mayo. Araroi, junio. Aratini, julio. Aravitu, agosto. Arapoti, septiembre. Arakuvo, octubre. Araama, noviembre. Araeti, diciembre. Yasoropai.